کہ تائیں قائل اسیں لجپالیاں دے، سانوں دتے گئے درس وفا دے۔ ہاں حافظ سچیاں سوچاں دے، پابند آں آن انا دے۔ تے گھاٹے وادھے نال ملازم تلدے او کسے مخلص بشر دے ناں دے۔ ابابیل مریندن ہاتھیاں نوں جداں پوندن قہر خدا دے۔ دے نال پیار اے، او دکھ نہیں رعیت نوں دے سکدا جیہڑا نیک ہووے سردار اے۔ تے میری آس امید تے سدھراں دا انج کر نہیں بند بازار اے۔ او مینوں صاف ملازم کیوں نہیں آہنا، انکار، انکار، انکار۔ سلامت رہو۔ تے آہی دل انموڑ جو نہ مندا، تائیں پیار دے گانے ہو گئے۔ جیہڑے اٹھدے ہن اوہندے فکراں وچ، او درد پرانے ہو گئے۔ تے سدھراں دیاں بیڑیاں تائیں بڈیاں، او بد نیت مہانے ہو گئے۔ اوئے انہاں جدن ملازم رخ بدلے، اسی آپ سیانے ہو گئے۔ کہ کئی فیر پئے مارن دکھ نہیں لگدا، کسے بشر دی گل دا پھٹ ہوندا ہے۔ سلامت رہو۔ کئی فیر پئے مارن دکھ نہیں لگدا، کسے بشر دی گل دا پھٹ ہوندا ہے۔ اوہ پرے وچ ڈھیر بولیندا ہے، جیہڑا اصلی چوڑ چپٹ ہوندا ہے۔ تے جیہڑے جسم وچ خون حلالی ہووے، جس جسم وچ خون حلالی نہیں، وفادار ملازم گھٹ ہوندا ہے۔ اوئے او وی بھج کے ملازم گل کر لیندا ہے، جیہڑا آپ جہان دا لٹ ہوندا ہے۔ سلامت رہو، آباد رہو، بڑی مہربانی۔ دوستو، ساڈے اج دے مہمان جناب محترم سرف ہے۔ انشاءاللہ یقین نال آکھساں کہ مزہ آسی سنسو تاں۔ اس توں بعد میں آون والے شاعر نوں دعوت سخن دینا۔ توجہ ہے نا دوستو؟ ہن میرے لو ویکھو کہ آپے ریت تے لکھ کے ناں میرا، بھائی جاوید راز صاحب اور تمام شعراء کرام، کہ آپے ریت تے لکھ کے ناں میرا، آپے یار مٹا کے رو پوندا ہے۔ آپے یار مٹا کے رو پوندا ہے۔ اونج مینوں ویکھ کے راضی نہیں، میری شکل بنا کے رو پوندا ہے۔ تے ایسو جو کچھ دل وچ لئی ودا ہے، جذبات لکا کے رو پوندا ہے۔ او کائی سمجھ ملازم نہیں آندی، مینوں آپ روا کے رو پوندا ہے۔